Di ba, Edith, nagsiring ak ha imo nga eskwela hin maupay, ayaw na uyab-uyab kay ipapag-nurse ko ikaw. Naeskwela man ako, Tay. Ikaw, ginkikinulog ka dumayon tak anak ha eskwelahan. Naeskwela ito. Maupay! Maupay! Ha? Ano? Adi, Edith. Edith? An akon anak? Adi, kay ano? Kay mag-uyab kami ito. Edith? Di ko ginpapag-uyab-uyab, kay naeskwela ito. Kay kaya ko mat buhion it imo anak, no? Diri, di ko pa ito, kay ipapag-nurse ko iton, an akon anak. Pinaurahan ko ito, amo ito tak puto. Ano it im trabaho? Di, paraguring ako. Uring? Oo, paraguring. Uring di makabuhi, kay dako tak pangarap ito, kay usa la ito nga akon babayi. Upat ak anak, upat ito, usa la it babayi. Pinaurahan ko ito. Kaya ko it buhion, no, kay akon pag-uring liwat. Nakakuan man ako tag-lima ka sako liwat kada adlaw. Gunggong! Nag-aano pa kamo ni Edith? Naeskwela man ito. Kaya na kami. Kaya ito na nga nagkaturugan ito ha balay. Amo gud nga, amo gud nga bata nga danay sa kabulan og umuli, kay didto nga nag-iinaw ko ha iyo. Mga dulat hiya balay. Tara, sakob ngadi, sakob, sakob kay para kita, tatawagon ko, tara, tara. Didi, Toy, didi, Toy. Didi lingkod kay tatawagon ko hi Edith. Sige na, sige na. Iyo trabaho, iyo trabaho, maupay, lingkod, lingkod. Ah, sige. Didi la, ha? Ayaw pala, Edith. Didi na, didi na. Edith? Edith? Ano man napakilala nga lalaki? Ayaw mo ko na ni uyab. Hin-o ito, Tay? Lalaki! Ba, hin-o ito, hin-o ito? Di ka kilala, tara, kanina ta. Tara, tara. Trabaho na iyo. Ay, salamat, Tay, dito. Di lang nagpatang duluwat nga diri ko may madara hi Edith tak mahal. Diri, Edith, diri, adi. Ay, nito. Amo ini nga, amo ini nga lalaki, di mo ginkukuan. Eh, ginpipinaeskwela ko ikaw. What? Di ba, Edith, nagsiring ak ha imo nga eskwela hin maupay, ayaw na uyab-uyab kay ipapag-nurse ko ikaw. Naeskwela man ako, Tay. Ikaw, ginkikinulog ka dumayon tak anak ha eskwelahan. Naeskwela ito. Nursing. Eh, tara sa Manila, ako nga ito nakatuluwat, no? Diri ito maupay nga iyo kuan kay papagtapuson ini tak anak. Sana all. Ipapaeskwela ko hin maupay, pinaurahan ko ito nga kana kay mausa ito. Sige la, no, kay makulat ako kung ano timo. Ayaw pagkinulog ka ito eskwelahan. Tulot, Edith. Di ba, siring ko ha imo nga pag-eskwela hin maupay. Naeskwela man ako, Tay, hin maupay, Tay. Ato kayo nagkikinaturog kay ira. Diri kay nagsusulti ito nga akon kuan, pang-board, kuan, pamasahe. Gunggong! Sige na, Toy, uli na. Balik na lang ini kung mayda ka na Hilux, ha? Oh, sige na, oh. Uli na. Ikaw, sulod, ha? Sulod. Oo, Tay, oo. Sulod, sige. Kita. Oo, Tay, oo. Edith, mahal.